боттуң ыяштың кыры-биле ужугуп чоруп олуруп-тур эвес бе? Аалынга чедип кээрге-даа чүве боор, шынап-ла хөлчок улуг найыр-дой болу берип-тир, болу берген турган-даа чүвең иргин эвес бе? Ам бодап көрүп олурарга, Муңгалбийниң оглунуң 3 хар харлаан дою бооп турар мындыг-дыр эвес бе? Өгге келгештиң, дөрүже эрте бээрге, Муңгалбийни кым-даа көрбес мындыг болган-дыр эвес бе? Бичии оглун көрүп чаптап олурарга, авазы эът бээрге: «Мен эъдим чивес мен, ачамга арттырып каар кижи мен» дээштиң, аптара кырындыва каап турар мындыг бооп-тур эвес бе? Муңгалбий күжүр-даа чүве боор, бичии оглун кээргээштиң, аптара кырында эътти алыр-албас чорда, хат-шуурган-даа келген-не, хамык өгнү-даа өгбейтир силгидип эгелээн мындыг бооп-тур эвес бе? Хамык улус шуургандан корткаштың, шупту даштын үне халаан-даа чүвең иргин ам. Муңгалбий ол-ла хевээр боду ол улуска көстү берген мындыг-дыр эвес бе? Дашкаар үнүп кээрге, хамык чон, хамык төргүл-төрел-даа Муңгалбийниң азазы келди дээштиң, алгыржып, кышкыржып, аайын тыппайн-даа турган мындыг бооп-тур эвес бе? «Оо, богда, бээр келиңер, мен болза бодумнуң азам эвес-тир мен, ал бодум бо-дур мен» деп, пат бооп, чүвениң ужурун чугаалап тургаштың, шуптузун чоокшулдадып эккелген мындыг-даа кижи эвес бе? Чүгле ооң кулаанга демги Бай-Тайганың ээзи кадынның үнү үнген мындыг бооп-тур эвес бе? Кадын тургаштың: «Ам бир чыл мээң-биле чурттаан болзуңза, Бай-Тайганың ээзи болуп артып каар улус бис кээрем» дээштиң, кадын-даа Муңгалбийниң кулаанга чугаалааштың, ыглап кааш, олчаан чоруй барып-тыр эвес бе? Ол-ла хевээр Бай-Тайганың ээзи болур Муңгалбий-даа Бай-Тайганың ээзи болбаан, тайга ээзи чааскаан херээжен кадын болуп, мөңгеде артып калган мындыг бооп-тур эвес бе? Мен-даа доостум, ол-даа чорупту эвес бе? Ындыг-дыр, ийе. Ана кысказы-биле, ынчалдыр билип алган шаам-биле тоолду чугаалап бергеним. Чечен сөстер чугаалаар силер. Чечен сөстер болза, шаанда болза, дүрген чугаалар бир аңгы тывызык байдалынга база турган чүве-дир. Дүрген чугаа, бир тывызык байдалдыг дүрген чугаа дээрге мындыг: «Билдим, билдим, бичии шынаа, шынаалаза шыргай арыг, арыглаза алдын чечек, чечектезе черин ногаан, ногаанназа ногаан сумун, сумунназа суу шакмын, шакмынназа шаап батты, шаап баткаш шатта кирди, тып» дээрге, ол бир талазында дүрген чугаа база бооп болур, ийи талазында тывызык база бооп болур. Ол дээрге ам Ол дүрген чугаа ам база катап. Катап бе? Оожум. Че. «Билдим, билдим, бичии шынаа, шынаалаза шыргай арыг, арыглаза алдын чечек, чечектезе черин ногаан, ногаанназа ногаан сумун, сумунназа суу шакмын, шакмынназа шаап батты, шаап баткаш шатта кирди, тып» деп ындыг дүрген чугаа-дыр. Ол болза тывызыкка база хамааржыр. Ол чүл дээрге болза туман дийин ам, туман ындыг шаап баткаштың черде кире бээр чайган, туманны ынчалдыр тывызык кылып, дүрген чугаа кылдыр кылып каан ол бооп турар. Чаа, шаандагы дүрген чугаалар черле дыка узун база бооп турган. Ынчап баарга, мен ам сөөлгү үеде бо чаа ёзу-биле, бо чаа үе-биле мен чаа дүрген чугааларны база чогаадырын кызып чоруур мен аан. Ынчангаштың ам бодумнуң чогаадып каан дүрген чугаамны силерге номчуп бээр мен бе? Мында болза бирээ дүрген чугаа болза, бо кажан суг дугайында дүрген чугаа-дыр. Буга дөзү, улустар буга дөзүн дагып, ынчап турарын барымдаалааш, ындыг сценарийде киир бижиттинген дүрген чугаа дийин. Дүрген-дүрген дүрген чугаа, чугаалаза судур номнал, номналдаза оран-таңды, таңдылаза дагыр тайга, тайгалаза даады меңги, меңгилезе белде хорум, хорумназа хооргал чарык, чарыктаза чаашкын иер, иерлезе үнген сиген, сигеннезе чикте арык, арыктаза арга-эзим, эзимнезе ээремнер, ээремнезе элээн терең, тереңнезе дөңмек дөзү, дөзүлезе дөргүн судак, судактаза суглуг моондак, моондактаза боом бажы, боду бүткен буга дөзү. Чүге дээрге ол буга дөзү ам база улустар дагыыр боор чүве-дир, буга дөзүн ынчалдыр чөлеп каан ам. Ам мооң соонда бир дүрген чугаа бар. База-ла бо үениң база ындыг каттырынчыг баштак дүрген чугаазы дийин але. Ам база-ла бодум ынчан бо шаандагы дүрген чугааларга үндезилеп бижип алганым ол болуп турар. Билдим, билдим, бичии салаа, салаалаза чалбак адыш, адыштаза арган кыры, кырылаза шыңган өжүн, өжүннезе өкпе-чүрек, чүректезе сүттүг эмиг, эмиглезе ээлгир моюн, моюнназа борбак сегел, сегелдезе селбегер чаак, чаактаза сарыг думаа, думаалаза тудуш эрин, эриннезе эмчигир аас, аастаза аскы үен, үеннезе үттүг думчук, думчуктаза дуран карак, карактаза кадыр хавак, хавактаза халбың кулак, кулактаза куу чода, чодалаза чолдак дөңмек, дөңмектезе дөстек чүве, чүвелезе чүдек хырын, хырынназа кызыл хөрек, хөректезе эгинде баш, көөрүңге кижи-бүрүс. Ол болза кижини ынчалдыр шупту дүрген чугаа кылдыр кожуп каан ол бооп турар. Чугаа, дүрген. Ол дүрген сөстүң сөстерин бижип болур бе? Ийе, ажырбас. Бо баштайгы бо. Баштайгызы бо-дур. Бо-даа база аш аалазынга үндезилээр ындыг сценарийде буга дөзүн ынчан киир бижиттинген. Мында тывызык база бар. Черле шупту бар. Көвей. Чаа, бо дүрген чугааларын чугаалап барарым мынчап. Бо болза Чүве. Мына йөрээл-дир. База бо үеде кылдыр. Номда бижиттинген, база бодумнуң чогаадып алган, шаандагы тыва сөстен үндезилээн йөрээл. Чавып че йөрээл. Че. Йөрээл сөс бооп турар. Оран-таңдым, оргу шөлүм, чемижиң үстүн чаштым, сеткилимниң хөңнүн сөгледим. Кудай дээрим кааңнавазын, кудук-чайыын чаап турзун, оът-сиген тереңизин, оялчыкка суглар чытсын, тараа-быдаа чаагай болзун, дартагар барба долуп турзун, мал-маган хүр-ле болзун, маалаан-шиилээн өзер болзун, өргүн чонум тодуг болзун, өөрүшкүзү хайныгып турзун, өршээ Хайыракан.